Agiutor, vã plãcãrsescu! Cãftãm un cilimean, Johnny, ta s-lji spunã la aestã cãrticã dzãcacci s-shadã fronimã. Aestã cãrticã tamam tora nji mãcã cãnili. Shana s-priimna agali prit frãndzã cãndu tsiva multu paraxin s-astihisi. Cãnili ali Shana s-featsi afan. Hiritimati, Shana, tsi adari? Dzãsi Stila. Aestã cãrticã tamam tora nji mãcã cãnili. Stila apufãsi s-adarã unã xitãxiri. Ama Stila s-featsi afan sh-el. Dinãcali s-avdzã un loscu di agiutor. Yinea iatsa di cãnj. Ama s-chiru. Lucrili para nidzeau ca hazi. Vinirã alãxitslji shi tulumbageadzlji. Lipseashti s-xitãxescu io aesti lucri paraxini, mindui Shana. Ama, brup! Dupã un chiro, unã pistulii fitrusi, dzãtsea ashi: Vrute ghivãsitor, cari shtii tsi lucru bun va s-adari ma s-nã agiuts. Ti plãcãrsim, shutsã aestã carti shi s-u trundueshtsã. Cu vreari, Shana. Shutsã cartea, trunduia cartea. Trunduia, trunduia, trunduia. Shi nica unã oarã. Hãristuseri, Shana. Tuts cãdzurã nãpoi. Shi tuti lucrili s-andreapsirã cum lipsea. Psãn ma avea. Ama eara deanvãrliga di cum lipsea. Vrute ghivãsitor, ti plãcãrsescu s-u badz cãrtica aestã s-sprigiurã cã nu va s-ma hibã ashi dzãcacci altã oarã cãndu va u ma ghivãsim. Cu vreari, Shana. Lexico. Nj-frãmshu narea, di Mo Willems. Nu para-l vidzui adzã Todi. Cãtse? Todi, tsi pãtsãshi la nari? Nj-frãmshu narea. Cum tsã frãmseshi narea? Easti un pirmit lungu, zurlescu. Dzã-l, dzã-l! Mea, mi-agiucam cu Hipo. Dapoaia nj-ticni tsiva, s-lu tsãn Hipo analtu pi nari. Cãtse? C-ashi. A, ghini. Ashi cã-l mutai Hipo pi nari. Ama Hipo angreacã ca baia ta s-lu tsãnj pi narea ta. Ashi tsã frãmseshi narea? Nu, nica am ti pirmituseari. Dapoaia, cara vini sh-Rino, Rino adusta sh-el cã vrea analtu pi nari. Sh-tsi adrash? Ãlj tsãnui doi pi nari. Ama un Hipo sh-un Rino angreacã multu pi nari. Ashi tsã frãmseshi narea? Nu, nica am ti pirmituseari. Dapoaia vini sora al Rino. Rino ari unã sorã? Unã sorã ca baia mari. Vru sh-ea analtu pi narea ta? E! Di prisuprã, vru s-cãntã shi la pian. Doi Hipo, un Rino shi un pian pi unã nari angreacã multu di multu. Ashi tsã frãmseshi narea? Nu! Aestu easti dealihea un pirmit lungu shi zurlescu. Todi, cum tsã frãmseshi narea? Eram ashi mãrit di tsi adrai, cã alãgai s-lji dzãc ahtari huneri sh-a protlui sots a meu. Ama mi-anchidicai shi cãdzui. Nj-frãmshu narea. Tsã frãmseshi narea cãndu alãgash s-nj-pirmituseshti tsi adrash? Aestu easti un pirmit dip zurlescu. Aestu easti un pirmit dip di hazi. Lipseashti s-dzãc a curiva aestu pirmit zurlescu. Pepa, tsi pãtsãsh la nari? Easti un pirmit lungu shi dip zurlescu. Lexico? Lexico. Elefantsãlj nu pot s-gioacã, di Mo Willems. Todi! A? Aidi s-giucãm, va ti anvets mini! Lj-anvitsai tuts sotslji a mei. Cari shtii tsi mi hãrsescu mi-anvets cum s-gioc. Ama elefantsãlj nu au doarã ti giucari. Naca-ts pizueshti? Nu! Mutrea, frãndza 11. Todi, aua nu dzãtsi cã nu fatsi s-duchimãseshti. Ai dichi, Pepa. Pot s-duchimãsescu ta s-gioc. Va s-duchimãsescu s-gioc. Aidi s-giucãm! Oi, lele! Tamam, s-ahurhim! Ansari cu mini, anda misur pãn di trei. Unã, doauã, trei. Ansari! Ansar! Amãnash niheamã. Amãnash niheamã. Va s-duchimãseshti iara. Va s-duchimãsescu iara. Minã mãnjli ashi. Va s-duchimãseshti iara. Va s-duchimãsescu iara. Mutã ciciorlu ashi. Va s-duchimãseshti iara. Va s-duchimãsescu iara. Ndzeanã. Ndzeanã. Mpadi. Mpadi. Shutsã-ti. S-mi shuts? Dãnãsea-ti. S-mi dãnãsescu? Ninti. Ninti? Nãpoi. Nãpoi? Trunduia-ti, trunduia-ti. S-mi trunduescu, s-mi trunduescu. Imnu ca robotlu. S-imnu ca robotlu. Duri. Duchimãsii, sh-duchimãsii, sh-duchimãsii. Ama hiu un elefantu. Shi elefantsãlj dealihea nu pot s-gioacã. Lup. Abre, Todi. Hiritimati. Him etim s-anvitsãm sh-alti turlii di giocuri. Cu ljirtari, nu pot tora s-vã anvets. Sotslu a meu easti dip chicusit. Nu, dauã, Nisea, nu vrem tini s-nã anvets. Vrem s-anvitsãm s-giucãm elefantul. Anveatsã-mi, ti pãlãcãrsescu. Shi mi dapoaia. Shi mini da treia. Cama cu ducheari, duchimãsits iara, tamam. Lexico. Him tu unã carti, di Mo Willems. Haristo! Pepa? E, Todi. Ãnj pari cã vãrã nã mutreashti. Dealihea, vãrã nã mutreashti. Cari nã mutreashti? Unã lamnji? Nu, easti un ghivãsitor. Un ghivãsitor nã ghivãseashti. Cum ashi? Un ghivãsitor s-nã ghivãseascã? Ghivãsitorlu ghivãseashti aesti fluschi cu zboarã. Him tu unã carti! Him tu unã carti? Aestã easti ti nipistipseari. Him tu unã carti! Him tu unã carti! Him ghivãsits! Him ghivãsits! O, nj-ticni tsiva! Pot s-adar ghivãsitorlu s-dzãcã un zbor. Pots s-adari ghivãsitorlu s-dzãcã un zbor? E, pot, ama ghivãsitorlu lipseashti s-ghivãseascã cu boatsi. Aestã easti unã idei ti hazi. Mash mutrea. S-nj-andreg boatsea. Gortsu. Ghivãsitorlu dzãsi: Gortsu! O, ghivãsitorlu dzãsi iara: Gortsu! Tsi hazi! Vrei shi tini s-duchimãseshti unãoarã ninti s-dipiseascã cartea? S-dipiseascã? Cartea s-dipiseashti? E, tuti cãrtsãli s-dipisescu. Cãndu s-dipiseashti cartea? Va s-mutrescu. A, frãndza 57. Frãndza 57. Dinãcali s-adrã frãndza 46. Oi lele, tora s-adrã frãndza 47. Aestã carti multu s-auniseashti. Am ahãti multi lucri ti duruseari. Ma multi zboarã, ma multi shicãi, ma multi gortsã. Mini voi mash s-mi ghivãseascã vãrã. Ãnj ticni iara tsiva. Aestã easti unã mindueari multu bunã. Hiritimati, vrei s-nã ghivãseshti iara? Ti pãlãcãrsim. Am nãdia s-aibã orixi di ghivãseari. Idyea sh-mini. Lexico? Lexico. Unã unidã dip agiunã, di Eric Carle. Tu lunjina a lunãljei, un ou njic shadi pi unã frãndzã. Unã dumãnicã tahina, soarli apiri shi, opa! Di tu ou ishi unã njicã, njicãzancã shi dip agiunã unidã. Mutrea anvãrliga ti tsiva ti mãcari. Luni mãcã un mer. Ama eara nica multu agiunã. Martsã mãcã dauã gortsã. Ama eara nica multu agiunã. Njercuri mãcã trei damaschini. Ama eara nica multu agiunã. Gioi mãcã patru afrandzã. Ama eara nica multu agiunã. Viniri mãcã tsintsi purtucãli. Ama eara nica multu agiunã. Sãmbãtã mãcã unã filii di tortu di ciuculatã, un cornu cu dundurmã, un cãstrãvets tãrshiu, unã cumatã di cashu di Zvitsera, unã filii di pãsto, unã cufetã, unã pitã cu cireashi, un luganic, unã topci, unã filii di himunic. Noaptea atsea, tutã mãcarea-lj cãdzu placumã shi-l duru stãmahea. Alantã dzuã vini iara dumãnicã. Unida mãcã mash unã frãndzã veardi udisitã shi s-duchi cama ghini. Tora numata eara ici agiunã shi numata eara ni njicã, njicãzancã. Eara unã unidã mari shi grasã. Ãsh tsãsu unã njicã cãsicã di-anvãrliga tsi-lj dzãtsi gãgosh. Shidzu nuntru dauã stãmãnj shi cama. Dapoaia adrã unã guvã njicã tu gãgosh, s-pimsi pi-anarga nafoarã shi eara un fitur mãyipsitor di mushat. Nu ti dãnãsea aua cã ma easti tsiva. Banã di fitur. Di tu ou easi unã unidã cari s-adarã gãgosh, dapoaia fitur. Fructi icã yimishi. Un mer. Dauã gortsã. Trei damaschini. Patru afrandzã. Tsintsi purtucãlj. Stãmãna ari shapti dzãli. Luni, martsã, njercuri, gioi, viniri, sãmbãtã, dumãnicã. Costa Amor nu easti Charlie Brown, di Schulz. Poc, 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 poc. Poc, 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 poc. Poc, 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 poc. Doari gurmazlu. Charlie Brown